Welcome to today Fresh Manna, the Judas Goat, Matthew 7:15. Make you shine your eye, because lie lie prophet dem go come like sheep, but for inside their heart, dem be wicked animals wey dey kill. The first time when I hear Judas Goat, e shock me, and I come wan write about am well well. For farm, Judas goat na trained goat wey dem dey use dey lead sheep or cattle go slaughter. The goat go dey waka go danger with confidence, and the other animals go follow am. Because dem trust am, dem know am, and e look say e dey sure of where e dey go. The Judas goat no go die o, but e go influence the others to go their destruction. This picture dey disturbing, but na very biblical picture. Scripture don warn us plenty times about people, system, and influence wey go look harmless, even helpful, but na dem dey lead heart comot from God way. Jesus himself warn us about danger wey no dey always dey open to the physical eye, wey dey come from enemy wey no dey open. Sometimes na from familiar voices wey dey quietly dey shift us from the truth. Judas goat influence dey still dey mislead people through familiarity. The tragedy of the Judas goat no be say e strong o, but say people sabi am. Sheep dey follow because dem recognize am. Na so e be the same way wey be say the most dangerous influence for our life no be loud temptation, na the quiet ones. One friend wey dey advise us always to push us away from obedience. Culture wey dey make us compromise look normal. Leader wey dey use charisma cover deception. Desire wey dey feel correct but no agree with scripture. Paul warn the Corinthian church say Satan sef dey disguise like angel of light for 2 Corinthians 11:14. Deception go look like wisdom, e go sound like progress, e go feel like freedom, but the end na destruction. The serpent no drag Eve enter sin for Genesis 3, e lead am. E use talk, curiosity, and half truth. E sound reasonable, e appeal to desire, e question God motive. The serpent na the first Judas goat wey lead humanity go death, while at the same time, e dey look like say e get sense. Absalom stand for city gate for 2 Samuel 15. E win people heart with charm and fake care. Scripture talk say he steal the heart of the people of Israel for verse 6. He position himself like better option pass David, but him influence lead Israel enter rebellion and bloodshed. Peter own words for Matthew 16:21 to 23 show say he love Jesus well, but him emotional reaction come become stumbling block. Jesus rebuke am sharply, say you no go dey set your mind on God things, but na on human things. Even people wey mean well fit still mislead us if dem no align with God will. Judas Iscariot criticize Mary worship o for John 12:4 to 6 like say na financial wisdom. Im word sound practical, even noble, but scripture show say im heart corrupt. Judas goat go dey speak like say e wise, but inside e get selfish motive. Judas goat influence still dey work today. The enemy no dey use force o, e dey use influence. E dey use familiarity, the one wey feel normal, comfort, this one easy, emotion, this one feel right, reasoning, this one make sense, culture, everybody dey do am. But Proverbs 14:12 talk say the way wey dey look right to man dey lead to destruction or to death. Judas goat no need to look evil o, e just no align with God. The cure for deception no be suspicion, na discernment. Jesus talk say, my sheep, dem dey hear my voice, I know them, and dem dey follow me, for John 10:27. Sheep no dey survive by every sound doctrine, every sound, but by knowing the shepherd voice well well, so that any other voice wey dey fake go dey clear to them. Discernment dey grow through scripture, the truth wey no dey change, prayer where motives dey purified, community where wise believers fit dey sharpen each other, obedience where practical ways dey strengthen spiritual sensitivity. The closer we dey waka with Jesus, the harder e go be for us to follow Judas goat. Sometimes God go allow us see Judas goat for our lives, not be to shame us, but to save us. E dey expose deception to protect destiny. E dey reveal fake voices to bring clarity back. E dey stop bad patterns to realign us with im purpose. Im correction na mercy, im exposure na love. Reflection questions. Which voices or influence for my life feel familiar but fit dey quietly carry me comot from God truth? Na where I don follow convenience, emotion, or culture instead of the shepherd voice? How I fit strengthen my discernment so I go quickly recognize wrong path? Make your prayer come be, Father, open my eyes make I recognize every influence wey dey carry me comot from your way. Teach me make I know your voice clearly and confidently. Remove every Judas goat from my path and align my heart with your truth. Lead me for the everlasting way in Jesus' name. Amen. We invite you to prayerfully consider to partner with us to continue to share this gospel and to touch lives. You fit support this ministry by sharing this message on your platforms and with your contact to spread the word. You fit sow a financial seed for the ministry to help us continue to work on the ministry to reach more people for Christ. Follow us on our Fresh Manna channel dem. For Telegram, na Fresh M Devo. For WhatsApp, na Fresh Manna channel. For blogger.com, na Fresh Manna. Or you fit email us for twomenoflight@outlook.com. Your partnership make a difference. Together, we fit impact life for God's kingdom. We appreciate your generosity and your support. Una do.